Tabe ku lao kaina la Agus cea meci ke dohoe. Kombi na wara lao selingkuh la Agus ke ni. Coba wa'u. Abang Agus. Oh, Abang Agus, tabe ita? Abang Agus. Woi, Abang Agus. Tabe ku lao kaina Abang Agus ke ni? Nah, coba telepon wa'u. De au si ngeri ke hanta la Agus ke? Ina ka mana e, ina ka mai ke emosi nahu ni. Wara hanta. Halo, Abang Agus. Tabe ita? Aina ore alasan ita. Ita ternyata selingkuh angi labo ma ngara la Sri. Alah, mboto alasan ita ke. Mada wara buktina, ita ma selingkuh angi labo la Sri. Baca mada chat ita, mesra wali. Ndake eli chat ita labo la Sri. Sri sayang, kamu di mana? Aku kangen kamu, sayang. Ndede eli chat ita aka la Sri. La Sri ando Mbojo Dompu. Pokoknya mada ti bade ku ha. Harus wara ita. Eh, Cece. Au? Au? Conga, ternyata ake pala nggomi la Sri ya. Eh, itu kapai wajah aku tuh. Nggomi ra selingkuh angi labo sia nahu ma ngara la Agus. Agus ma be na? La Agus ma nggoma ponto. Ire, dukai ba nahu la Agus ma nggoma ponto. Aina ore alasan nggomi, nggomi eda ba nahu chat mu ake dei. Ba nggomi selingkuh angi labo la Agus. Lima kali e, dore. La nahu. Be buktina ngira lain nggomi si? Eh, buktina.